K'awˇ, Laˍzaˍruˆ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ 1 te leh 41. Laˍzaˍruˆ, Maˍriˆ leh Maˍhtaˆ lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Laˍzaˍruˆ lehˬ naˬ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ lehˬ oˇ kaˬ lo maˇ g'a chehˇ taˍ. Laiˉ nyi ponˬ k'ai peuˬ leh, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi beuꞈ Laˍzaˍruˆ suh peuˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ yonˍ yeˬ la tuˬ awˬ pon oˇ kaˬ lo teˇ geh k'ai-a veuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, Laˍzaˍruˆ htaꞈ tuˍ hpfuh hk'aw keu taˍ ve 4 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Laˍzaˍruˆ ve awˬ viˉ ma nyiˇ g'aˇ lehˬ, awˬ nyi paˍ htaꞈ Yeˍsuˆ maˇ ga laˇ ve law tehꞈ dawˇ leh nyi ma luˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ nyi paˍ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Tuˍ hpfuh htaꞈ hoˆ taˍ ve haˉ pui shiˍ htaꞈ yuˬ baˬ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Laˍzaˍruˆ-oˬ, tawˆ la-oˆ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Teˇ cawˬ haˉ Laˍzaˍruˆ htawˇ hpa hpu hawˆ taˍ leh tawˆ la ve yoˬ. Teˇ nyi gaˬ ve k'o, ngaˬ hui ve awˬ to g'a suh k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, co ha teꞈ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e yonˍ chehˇ-aw laˇ? Awˬ ha 10, Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, ka naˉ 1 te leh, ka naˉ uiˍ ve 19, ka naˉ 42. Yeˍsuˆ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ hkawehˉ leh tiˇ pehˍ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ g'a suh tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ ve co ha nawˬ hui geh laˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, chi teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ meh ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ leh awˬ paˇ neˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ ve hpu htaꞈ haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ hpeh yuˬ tuˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ awˬ ti k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ shu hpeh yuˬ k'ai htaˇ, Peˍtruˆ leh awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ hpaw-e sheˍ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ ve venˇbaˆ htaꞈ ca maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ loˬ tehꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ tiˇ pehˍ sheˍ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ htawˇ, oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ hui maˬ lehˬ, yawˇ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ lehˬ teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ suh ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve a shaꞈ tanˇ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ.